Kemotongan hebat terjadi pada Jumat dalu di Jalan HM Ryacudu, Lorong Suasana, Kelurahan 8 Ulu, Palembang. Jero kejadian ini ngakibatke dua rumah samo sikok musola abis temotong dilalap si jago abang. Inilah video amatir rekaman wargo pas terjadinyo kemotongan rumah di wilayah padat penduduk pada hari Jumat sekiro jam setengah 12 dalu yang berado di Jalan Ki Ryacudu, Lorong Suasana, Kelurahan 8 Ulu, Palembang. Api cepet membesak lantaran bangunan tersebut merupake rumah semi permanen. Warga yang panik jingok api sudem besak, langsung metu ke jabo rumah sambil gotong royong midemke kobaran api dengan alat seadonyo. Api berhasil dipidemke kurang lebih sejam, sesudem 10 unit mobil pemidem kemotongan dari Kota Palembang dikerahke. Dari keterangan wargo sekitar, terjadinyo kemotongan tersebut didugo akibat konsleting listrik dari salah sikok rumah kontrakan punyo Musa. Kobaran api terus besak sesudah bunyi ledakan pecak tabung gas sehinggo cepet merambat ke rumah yang lain. Wong ni mengking, api, apinyo. Kami keluar, asak kami keluar, Dek, nyingok bawah rumah ini lah besak api. Laju rami manggil budak-budak, "Tolong, tolong." Laju nyiram banyu, asak nyiram banyu tu, Dek, idak tenaik lagi, langsung api tu. Nah, langsung besak api tu. Tiba-tiba besak, Bu? Tiba-tiba besak api tu. Keluar tambah kami lah ketakutan, lari kami dah. Api tu dari asal dari mana tu? Asal dari tengah-tengah ini lah. Yang di bawah, eh? Iya, yang di bawah. Sempat ada ledakan apa gimana, Bu? Ada ledakan. Itu ledakannya? Iya, gas, tak salah, ada gas. Itu. Jadi pas itu apa yang ini rumah itu habis nian, Bu? Habis nian. Tak katik yang diselamatke, Bu? Tidak katik. Katik selamatke? Tidak katik. Kami tu bangunke Ainun tu dak terbangun. Kan Ainun punya rumah ini. Bapak sakit kan, stroke kan. Kami bangunke, kami takut kaget dia kena api kan, Dek. Kami dak bangun-bangun. Api lah besak baru dia bangun. Tapi selamat semua, Bu, tu? Alhamdulillah selamat. Beruntung idak ada korban jiwa jero musibah ini, cuma kerugian diperkiroke ratusan juta piah. Suryadi, Pal TV.